to destroy and set him free. He could have called ten angels, but he died alone for you and me. He could have called ten thousand angels, destroy the world and him free. He could have called ten thousand angels, but he died alone for you and me. Son las 6 y 39 minutos. Escuchas tu programa Dawan ra Mayunram. Uba pain, lawana painkira walan ba lika wan lakrika Lurita Lin wina wali sa ba. Kailain pain, man ra blikisna walan ba lawanka. Man ra sin blikisna ba lawanka, man nani laihura nani sma. William Taki ba iswalram. Uba pain, upliki nani, yawan wan taimka na gol sa, lakula blikaia kaka awar pura ba bliki kaia wan uplika ka. Sakuna pan wan munma, bikas taim na aihkika Dawan bila sin walaia brisa, ba taka mihta naha awarkara. Kaisa mahka Dawan bilara tawi kabia. Baibilkam nani sakma, ya Baibil brisa kaka sin yang kat wali ba iswalram. Si kaikai kam na naiwa titankara ba lika Baibilkam sakma Efesus wauhkataya sapta 5, verska 14 ba wina 17 bara kat ya. Wali nani ba pain aiwal sna ku